Kah a kan timh nan timi hi kah timh si lo. Ralhrang kham cuahmah lio, Falam lut dingmi rak kham timh cuahmah liomi nannih kham loin Tibual kar le Zawlte karlak ah keih nan tuah i mipi phaisa heh tiah nan koh hna i. Mah cucu ngol u an in timi hna si. Le nan ngol lo cun kan in kah hlai timi kha si ko. CDF Hualngo kha a cheu bang kha CDF Hualngo kha Taingen ah ralkap thazaang bawm ding an kal. Cucun CDF Hualngo kha atu ralhrang Falam Uaibul ah in Falam lei kai ding a rak fuhmi cuahmah kha annih kham ding an kal ve. Cucun ralkap thazaang khattelei CNA thazaang a der ti an theih in CDF Hualngo thazaang a der ti an theih le cangte khan ralkap a dang Uaibul ah lei kal ding ai tim lomi ralkap, CNDF ralkap hna kha Tibual le Zawlte karlak ah keih an ser. Keih an ser mu. Mihi karlak ah khan atu zarh a ra cangmi mah kha keih an ser. Keih an ser le mah kha mipi kha heh tiah phaisa an koh hna. Mipi kha mu. Zawlte kar le Tibual karlak ah khan CNDF nih keih an ser le mipi kha phaisa an hal hna. Cucu hi tluk i Falam lei, Falam lut ding i ralhrang an rak i timh cuahmah lio i CNA le CDF Hualngo hiti Chinland Council ralkap hna le anmah CNDF ralkap zong tlawmpal an kal cuahmah lio ah khan annih ralkap a cheukhat nih caan ṭha rak lak ah in khattelei an thazaang rak der ti le cangte khan tu bantukin Zawlte kar le Tibual karlak ah khan keih an ser, an ser i mipi kha tangka hi tiang koh hna. Mah cucu anmah tu nih cun keih an ser i mipi tangka an koh lenmi hna cu langhter duh lo Chinnet timi ah hin tihin ca an ṭialnak si mu. Kanmah tu kah a kan timh an ti. Le atu hi CDF Hualngo nih chuak u an ti. Mah bantukin keih nan tuah a herh lo i keih hi tluk in ralhrang kan kham cuahmah lio ah nannih a tel ve loin mah bantuk thil nan tuahmi cu nan duh lo cun nan chuah lo cun kan in kah hlai ti kha si ko.